इना चुनावी माहौल ना में खाली तम न्यू मत समझो कि जिके टिकट नी मिली, वीज परेशान है, या जिनके टिकट नी मिली, उनका समर्थक हीज परेशान है। परेशान तो बहुत जना है। हूँ तमारे सही बात बतई रियो हूँ, अभी हमारा गाम का दो आदमी इतना ज्यादा परेशान है कि उनके तीन-तीन चार-चार दिन हुई गया रोटी खाया के। हाँ, तीन-तीन चार-चार दिन से उनने रोटी नी खाई है। सबसे पहलो परेशान हमारो भेरियो। हमारा भेरिया का साला आया था भाई दूज पे कि चलो बेन कने रोटी खाने, न फिर वहाँ की जगह उनको तोल जमी गयो कि मैं बेन के ले चलूँ दो-चार दिन सरू, बहुत दिन हुई गया, घर भर का मुंडे मिल आएगी, समीचार ले आएगी, दो-चार दिन रह आएगी। तो वो अब वो सांते ले गया ओके। अन अब 8-10 दिन हुई गया है, वो बेन में से रोज फोन करे भेरिया के, "काओ तमने म्हारे केतरा दिन सरू मेल दी, कईं तमारो मन असो थो, कईं कि म्हारे से पीछो छुड़ाने को मन थो कईं तमारो, तम म्हारे लेने क्यों नहीं आई रिया? तमने म्हारे चार दिन सरू भेजी न 10 दिन हुई गयो न, हूँ अभी भी ने पियर की पियर में ज पड़ी, तम म्हारे लेने कद आओगा?" वो बेन घड़ी घड़ी न्यू फोन करे, अन वो को फोन देखी, अन हमारो भेरियो घड़ी घड़ी न्यू शर्माए ने बापड़ो सासरे नहीं जाए। अने हूँ वहाँ खेते बैठो न, उको बेन को पाछो फोन आई गयो कि "काओ तम म्हारे लेने कद आओगा? हैं, आई जाओ, अब तो बहुत दिन हुई गया, कई मन है तमारो, म्हारे कजा कई कई सोच आई रह्यो न्या बैठे बैठे।" तो भेरियो कहे, क्या हुआ, वो अब एक काम कर, तू तो ये ठंड चालू हुईगी, तो तू भी लाडू खाई ले न, थारी जी का लाडू खवई आ, नहीं तो फिर तू लाडू खवाड़ना की, कि म्हारी बाई का लाडू खवाड़ना, अन वो का पंच चलेगा तो तू फिर जाएगी। तो हम तो थार से हाथा जोड़ी है कि तू तो थार जी का लाडू खवाई जा। तो मैंने क्यो कि कई आफत है भैया, जई क्यों नहीं रह्यो, जाए नी लेने, जाए नी लाड़ी के। तो कहे के जाऊँ कसर है दादा, ये जगह जगह इना चुनावी चक्कर ना में चेकिंग चली रही, चेकिंग इतनी खतरनाक चली रही कि मच्छर का भी चेकिंग करिया बिगर अहीं से मिल नहीं जान दी रहा यार। तो मैंने क्यो दादा, कईं तू आतंकवादी थोड़ी है, चली जा तू तो थार सासरे, थारे कौन पकड़े न रोके, तू की दिए सासरे जई रह्यो। तो वो भेरियो न्यू कहे कि "दादा चली कसा जाऊँ रे, म्हा कने है नी गाड़ी चलाने को लाइसेंस है नी।" मैंने क्यो लाइसेंस है नी, अन इतना दिन से गाड़ी चलई रियो तू, तो कहे, "हाँ यार, या गलती म्हार से हुई गई है, अन गाड़ी का कागज भी ना फाइनेंस वाला की किस्त नहीं भरी था, वहाँ की जगह ज पड़िया।" और मैंने क्यो वाकई में या बात तो गलत है यार। तो कहे के इना चक्कर में हूँ लेने नहीं जई रह्यो यार। तो मैंने कहा, "थारा साला के की दे, तो वी मेली जाएगा।" तो कहे के या की याज आफत उनका कने भी, उनका कने भी लाइसेंस भी है नी, अन गाड़ी का कागज भी है नी दादा। तो म्हारा तो तमार उनके भेरिया के तो या आफत है, पर हूँ या की रह्यो हूँ गाड़ी का लाइसेंस, गाड़ी का कागज ने बीमो हमेशा कंप्लीट रहनो चाहिए सब कने, नहीं तो फिर लाड़ी से दूर बटनो पड़े दादा, ने कहीं और हान जोखम हुई जाए तो दूसरा नरा फजीता पड़े। तो म्हारा सगला भाई ना से यो की रह्यो हूँ कि ये तीनों सामान कंप्लीट रखा करो। और अगर आपने अभी तक म्हारो चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो हो तो इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब पे देखो और खूब आनंद लो। जय हिंद, जय भारत। वीडियो कैसो लग्यो कमेंट करी के जरूर बताओ जो।